Ladakh Through Ages YouTube channel གཟིགས་ས་མཛད་མཁན་ནི་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་ནས་ཡང་ཞག་མ་ཁ་ཅིག་གི་གན་རྒྱ་སི་སྟིང་ན་དེ་རིང་ཉེ་རང་སྐུ་མདུན་ལ་ མཇལ་ལེན། དེ་ལན་ང་ཏང་ཏིང་མོ་སྒང་ངི་ཁྲེད་ཀང་པེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་ཞུ་མཁན་ནི་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སྐའོཊ་སི་ཁེ་ན་དམག་མི་ཡིན་ནོག། ཁོང་སུ་བི་དར་རི་གོ་ས་སྣམས་སེ་དེ་ནས་ཟུར་ལ་བིང་ཡ་ལ་ལེ་ནོག། ཟུར་ལ་བིང་སེ་སྟིང་ན་མ་ལོ་མང་པོ་དེ་ནས་ཁོང་རང་ཡུལ་ལ་ཏིང་མོ་སྒང་བཞུགས། ཡང་མི་མ་སེམས་པ་བཟང་པོ་ངན་དྲང་པོ་མ་ཧྲན་ཏེ་རྩི་མཁན་ཅིག། དེ་ནས་ཡུལ་པ་ཡུལ་མི་ས་མི་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་མ་མཛེས་མོ། མི་མ་དྲར་ཤན། དེ་ནས་ཅི་ཞག་སྟེགས་མོལ་ནང་མ་ན་མ་དྲར་ཀྱང་སྒོ་ཅར་ཀྱང་བཞིན་མོལ་ལེ་འདུག་མཁན་ནི་ཨ་ཞང་ལེ་བཞུགས་སེད་པིན། སྒོ་རིང་མོ། གཟུགས་པོ་མ་ཅབ་ཞག་ཅན། ནམ་ཟ་མ་བདེ་མོ་སྣམ་ཤ། དོན་ཏང་མ་རྒྱལ་མོ་དོན་ཆ། མ་སྐྱིད་པོ་ན་མཉམ་པོ་བཞུགས་མཁན་ནི་མ་དགའ་མོ་ན་མཉམ་པོ་ཐད་པོ་ན་མཉམ་པོ་བཞུགས་མཁན་ནི་མིག་ཡོད་པིན། ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་སྐུ་གཤེགས་སེ་མེད་ད་ནོག་དག་ས། དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ཁེ་ན་ཞག་སྟེགས་ཁ་ཅིག་ཁེ་ན་མ་ཡང་བདེ་མོ་ཡོད། དེ་བོ་ཁེ་ན་ང་བཤད་དགོས་ཤེས་པ་ཁག་ཅན་ས་རེད་ན་ཤེས་ཞུ་ན། གལ་ཏེ་ང་མ་བཤད་ན་ཨི་ཙོགས་སི་ཡུ་ཊུབ་ཅི་ཙོགས་ཤིག་དུ་འོང་ཤ་ཨི་བོ་ཆུད་མ་བཅུག་ན། དེ་ནས་ཞག་ཤིག་ཡང་ན་ཨི་སྤེ་ར་ཚང་མ་རྗེད་ཆ་ན། མེད་མཁན་སོང་སོང་ན་རྗེད་ཆ་ན། དེ་ནས་མ་ཕངས་པའང་ཡིན་ནོག། མ་ཕངས་པ་ཡིན། མ་བདེ་མོ་མོལ་ལ་ད་མ་དྲར་ཅན། སྐྱོད་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཁེ་ན་ངའི་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་མི་དྲར་ཅིག་དེ་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ངའི་ཞང་སྐུ་མདུན་ལ་ངེས་ཀྱི་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་མ་ཕུལ་ཡིན། ད་དང་པོ་ཞུ་ན། དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ད་དེ་ཙ་ན་སྔན་མེད་མ་ན་གོ་མ་གོ་མ་ལ་དྭགས་ལ་ཁེ་ན་གི་ལ་རུམ། གི་ལ་རུམ་ས་ཆ་སོ་ཁེ་ན་མ་དེ་ཙ་ན་མ་ཡང་སྐར་ཏགས་ནང་མ་ན་གོ་མ་གོ་མ་མ་ཕེ་ཤན་ཡོད་པིན་ཡིན་ར། ཡོད་པ་ཨ་ཞང་ལེ་སང་ཨ་ཞང་ལེ་ཁུ་རི་ཁང་པའི་དུས་ཀ་ཨ་ལྟ་ཀ་ཐོག་ས་གསུམ་པའི་ཀ་གི་ལ་རུམ་ཅིག་མ་ན་ཆུང་ཅིག་གོ་མ་གོ་མ་གི་ལ་རུམ་ཡིན་ནོག་ད་གོ་མེ་ཀྲང་སེ་ན་ས་ལེ། དེ་ནས་འོ་དེ་གི་ལ་རུམ་མི་ན་ཉི་མ་བཞུགས་ས་ནོག། དགུན་གུན་ལ་སྤིད་གུན་ལ། དེ་ནས་སྤིད་སྔ་ཏོག་ག་ད་ང་ཏང་ཁ་ཀུན་ཞུན་ཞུན་ནི། དེ་ནས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁེ་ཡོག་ན་དེ་འོ་ལ་ཀ་སྟོད་རེ། ཡ་ཆུ་མིག་ཐ་ཏོ་ཐ་མ་རེ་གྲོག་པོ་རེ་ན་ཕོ་ལོང་ཡོག་རེ་ཡ། ཕོ་ལོ་ལིང་ཟེར་མཁན་ནང་ད་ཡང་རྩྭ་རེ་སྔོན་པོ་རེ་ཙ་པིག་རེ་མ་ཉུང་རེ་ཆུང་ཆུང་སྐྱེས་ཟིན་སྐྱེན་སྐྱེན་ནི། དེ་ནས་ང་ཏང་སྤིད་སླེབས་སེ་ཡིན་མཁན་ནི་ང་ཏང་ཁེ་ནང་ཧ་གོ་བ་ནོག། དེ་བན་ཅིག་ན་དེ་ནས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཆུ་ལི་ཚང་མ་ལ་ཚིག་མ་བཏང་ནོག། དེ་ནས་ཆུ་ལི་ཡ་ཚིག་མ་བསྟན་བསྟན་ནི། དེ་ནས་ཆུ་ལི་ཡ་མེན་ཏོག་ཡ་སྐྱིད་ཡ་སྐྱིད་ཆ་ནོག། ས་སང་སྔ་ལ་ཆུ་ལི་ཡ་མེན་ཏོག་ཡ་ས་ནོག། ད་ཆུ་ལི་ལོ་མ་བི་ཡ་སང་སྔ་ལ་མེན་ཏོག་གོ་སྔ་ལ་ཡ་ས་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ད་ཨ་ཞང་ཁེ་ནང་ཨི་དོན་གྲུབ་པོ་སྐྱེམས་དོན་ཆ་ལ་མ་ཐད་པོ། སྐྱེམས་མ་ན་དོན་ན་ནོག། ཨ་ད་རམ་སྐྱེམས་མ་ན་དོན་ཆ། རེ་རེ་ན་མ་ན་དུས་མེད་རེ་ཡང་དོན་ཏང་ཡོད་པིན་ན། ཡིན་ནང་སྐྱེམས་དོན་དེ་ར་རོ་སེ་བོག་ཆོ་ལེ་ཟེར་ཡང་མི་ཡ་འཛིང་མོ་བཏང་ཆ་སྙད་འགྲུ་ཆ་དེ་འོ་ཟེར་ན་དགེ་ལེ་སོང་ཀྱག་བུ་དེ་སོང་ཀྱག་ཕོག་ཀྱག་ཟེར་ཆ་དེ་ཟུག་སྤེ་ར་ མ་ན་མེད་ཀྱག། ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་ན་མཉམ་པོ་དེ་བོ་མ་ན་མེད་ཀྱག། ཁོང་རི་ཧེ་སབ་ཀྱི་དོན་ན་མ་དོན་དོན། ཡོད་པ་ཨ་ཞང་ལེ་ཁེ་ན་ཨ་ཞང་ལེ་ཁུ་རི་གི་ལ་རུམ་པི་ན་སྤིད་ལ་བཞུགས་སེ་ཡོད་པིན་ལོ། ཨི་དོ་སྐྱོག་པོ་ལ་རམ་ཅིག་བཞུགས་སེ་བར་བར་ལ་དོ་ཐིན་ཡོད་པིན་ལོ། པ་ཅིག་སྐུ་མགྲོན་ཅིག་སྐྱོད་ལོ། ངེ་ན་འདུག་སེ་སྐྱིད་ལ་ལེ། འདུག་སེ་སྐྱིད་ལ་སྤིད་ལ་ཡིན་ལོ་མ་ང་ཏོ་བ། སྐུ་མགྲོན་ཅིག་སྐྱོད་ལོ། ཉི་མ་མ་དྲོན་མོ་ཡོད་པིན་ལོ། ཡ་ཇུ་ལེ། རེ་ཡང་ལོ་ངེ་ན། ཝ། སུ་ཡིན་ནག་མ་ན། ཤེས་རིག་མ་ན་སྐད་པོ། ད་སྤ་ཅིག་མི་མ་ན་ཤེས་མཁན་ཅིག་མི་འདུག་ལོ་ལེ། མ་ན་ཧྲ་ར་ར་ཧྲར་ཁྱོང་སོ་མ་ན། སྒོ་ན་ཡིན་ན། ཡ་ཇུ་ལེ། ཇུ། ཇུ་ལེ་ཇུ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་ཡ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ཇུ་ཇུ། ཇུ་ཡ། ཇུ་ལེ་ཇུ། རང་ལོ་ཡང་རེ་སྐུ་མགྲོན་པོ། ཡོང་ཟེར་ན་མ་ན། ཨ་ཞང་ལེ། དོན་སྐྱོག་པོ་ལ་མ་ན་དྲི་ཡང་མ་དྲི་ཡ། ཅིབ་ཅིབ་ཅིབ་ཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་འཐེན་བཏང་ལོ་མ་ན་ལེ། རམ་པོ་ཡུ་སེད་ཁན་པི་ཀ་ན། ཇུ་ལེ། ཇུ། ཇུ་ཟེར་པ་མ་ན་ཟིང་ཆ་ཏིག་སོང་ལོ་ཡིན་ན། ཐོབ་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 བན་སོང་ཟེར་ན། ཡ་ཀ་ཐབ་པོ་ཡོད་ནོ། ཐབ་པོ་ལ་ཆག་ཐག་ཐག་ཅིག་མགོ་ཅིག་ལ་ཏོག་ཅིག་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཀམ་ཟེར་ན། ཇུ་ལེ། ཇུ་ཡ། ཇུ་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 ཇུ། ཇུ་ལེ། ཟེར་ཡག་ལོ་ཡིན་ན་ལེ་ཇུ། ངག་ལོ་པ་ཡང་ཡོང་ལོ་ཡིན་ན་སྐྱེན་སྤི་ཚ་ལེ། ད་འདི་ལ་མ་ཅོག་ཙེ་ཀ་ཕོ་སྟེ་འདུག་སེ་མ་ན། ཧྲིབ་ཧྲིབ་ཡང་གསུམ་འཐེན་ལོ་ཡིན་ན་ལེ་གི་ལ་སྤི་ན། མ་ན་དྲི་ཁོ་རང་མ་དྲི་ཡ། མ་ཟིང་ཆ་ཏིག་སོང་ལོ་ཡ་ཡ་ན་ཤེད་ཅན་བཏང་ལོ་ན་ལེ། ཇུ་ལེ། ཇུ། ཇུ་ཇུ་ཡ། ཇུ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ཇུ་ཇུ་ཡ། ཇུ་ལེ། ཇུ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ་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 ཟེར་པ་མ་ན། ནང་བི་ན་ཀི་རི་རི་ཀིར་འཁོར་ལོ་ཡ་ན་ལེ་ད་མ་ན། མ་ཅན་དེ་ཀར་ཀུན་གྱི་ཅི་ཅི་ཤེལ་གྱི་ཅི་ཅི་ཆགས་སེ་ཡོད་པིན་ལོ་པ་ཕེད་ཅིག་རེ། ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ཇུ་ཡང་། ང་ལོ་པ་ཧུག་པར་ལོ་ཀར་ཀུན་བི་ན་འོ་དེ་ཤེལ་ཆགས་ཁན་བི་ན་ལེ། ད་ང་སང་སམ་ཉེ་ར་མ་ན། ཏུ་སུ་ཟེར་ཀ་ནི་འགྲོ་སྤེག་སྐུ་མགྲོན་ཅིག་སྐྱོད་པིན་ནེ་ཟེར་རེ་ང་ཊི་ཅར་པིན་ད། ཊི་ཅར་ཡོད་པིན་ལོ་ང་ལྟ་ཟེར་ན་ད་ཡང་རྫུན་ཆེན། ག་མི་དུན་ལ་ཡོད་ཤད། དེ་མི་ཊི་ཅར་ཡོད་པིན་ལོ་ད་སུ་ཡོང་ཟ་ཡང་ཡང་དེ་ཟུག་ཟེར་ཀ་ནི་ཡ་ཟུག་ཞིག་ཇུ་ལེ་ཇུ་ཇུ་ཡང་། ང་ལོ་པ་ཅིག་ཧུག་པར་ལོ་ཡང་ལོ་ཡིན་ན་འོ་དེ་ཤེལ་བི་ན། ཨ་སི་རི་སུ་ཡོང་སྐྱང་ཡིན་ན་ལེ་དེ་བུང་བ་ནག་པོ་ཡོང་ལོ་པ་ལེ་བུང་བ་ནག་པོ་ཆེན་མེད་མོ་ཝ་ ངུ་ཟེར་ཀ་ནི་ཡོང་ཅན། པི་ལ་བུང་བ་ནག་པོ། མོ་བུང་བ་ནག་པོ་ཆེན་མེད་འོ་དེ་ཡོང་སྐྱང་ཡིན་ན་ལེ་ངུ་སྒོ་ན་ཡོང་སྐྱང་། ཝ་ཝ་ཟེར་ཆོག་ཆོག་ཅིག་དེ་ན་ཡང་དོན་གྲུབ་པའི་སྤད། སྤེ་ར་མ་ན་བདེ་མོ་ལོ་པ་ཡང་ལེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ཡོང་ཇུ་ཡ། ཇུ་ཇུ་ཡ། ཇུ་ལེ། ཇུ་ལེ། ཟེར་པ་ས་ན། མ་ན་གི་ལ་སྤི་ཀ་འདུག་སེ་ཤིབ་ཤིབ་ཤིབ་ཅིག་འཐེན་ལོ་གི་ར་ལེ་རམ་པོ། ཡང་ན་ཟིང་ཆ་ཏིག་སོང་ལོ་ཡ་ནི་ཇུ་ལེ། ཇུ་ཡ། ཇུ་ཇུ་ཡ། ཇུ། ཇུ་ལེ། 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 ཟེར་པ། ཐབ་པོ་ལ་མགོ་ཆོབ་ཆོབ་ཅིག་སྐྱབས་ཏོ། ལྷང་པོ་ལ་མགོ་ཆོབ་ཆོབ་ཅིག་སྐྱབས་ཏོ། ཇུ་ལེ། ཟེར་པ་ཡང་གོང་མ་ན་གང་ཁྱོང་སེ་གི་ལ་སེ་ཟུ་རུ་ལ་འདུག་སེ་ནང་ཡང་ཧྲིབ་ཧྲིབ་ཅིག་ཐེ་ནང་ཇུ་ཇུ་ཡ། ཇུ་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 ལེ། ཇུ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཇུ་ཇུ་ཡ། ལ་ལོ་པ་ནི་འོ་དེ་ཤེལ་ཆགས་པའི་ན་ཡོག་པ་རུ་ལེ། བུང་བ་ལེ། བུང་བ་ཡིན་ཀྱག་ལེ། སྤི་དེ་བུང་བ། ཟེར་པ་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་ཁྱེད་ནང་འོ་ཙོགས་སེ་ཡ་ལྟར་བདེ་མོ་མོལ་ཁན་ཅིག་ཡོད་པིན། ངའི་ནོ་ཡིན་ནོག་ལེ་དགྲ་འདུལ། ཁོ་ནང་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་གཉིས་ཀ་ང་ཅག་ཨ་ཞང་ཚ་བོ་ཡིན་ནོག་ངའི་ནང་ཡིན་ནོག་མ་ངའི་མོ་ནོག་ཁོ་གཉིས་ཀ་མ་ན། ཡག་ཤི་ཅིག་མ་ན། སྔ་ཏོག་ཅིག་སླེབས་ཀ་གི་དགྲ་འདུལ་ཉེ་རང་ལེ། ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་དེ་སྙ་སྒོ་ལ། པ་ཅིག་མ་ན་སྔ་ཏོག་ག་བེ་ཏྲི་ཚབ་ལ། གི་ལ་གང་མ་ན་སྐང་སེ་འདུག་ལོ་སྙ་སྒོ་ལ། ཤི་ཅོ་སེ་ན་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་ད་མ་ན་མ་འབའ་ད་མ་ན་ཨ་ཞང་ན་ཅིན་མ་ན་སྔ་ཏོག་བེ་ཏྲི་ཚབ་ལ་མ་ན། ཨ་ཞང་མ་དྲ་ཅན་ནི་ལོ་ཁོ་ཡང་ལེ། ཆིབས་ཆོས་ལ་མ་རྐུན་མ་ཐུང་ཆུང་། ཐུང་ཆ་ལ་མི་ཚེ་ཐོབ་སེ་ནོག་པ་ཐུང་ཆུང་། ཡང་རམ་ཐུང་པ་མི་ཚེ་ཀ་ཐོབ་བུ་ག་ཧེ། ཐོ་ར་ལ་ཤི་སེ་སྟིང་པོ་ན་ང་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཐོབ་པ་ཅི་ཡ་མ་ཐོབ་པ་ནི་ཁོ་ད་མི་ཚེ་མ་ཐོབ་པ་གར་ཆེད། ཐོབ་བུ་ག་ཞ་ན་མི་རྒྱལ་ལ་ནོག་པ་བཟང་པོ་ནོག་མ་ན་ཐོབ་བུ་ག་ཡང་རམ་ཐུང་ཆ་ལ་མི་ཚེ་རེ་བ་མི་ཐོབ་ང་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། ཨེ་ནི་ཅི་ཐོབ་མི་ཚེ་མ་ཐོབ་ན་སྤེན་ལོ་པ། ཨ་སེ་ལ་ཨི་ཡུ་པི་གླང་ཏོའི་ག་སྐྱེ་སེ་སྦང་མ་སྐམ་པེག་ག་ལེ། པུག་མོ་ལ་སྙིང་ཐག་ཅིག་སྐུ་སེ་ག་ན་སྐོར་ཅན་ལ། ཆང་འཐུང་ཅེས་ལ་དམིགས་བསལ་ཐོབ་ཅེས་ལ་ཁྱེད་རང་ཅི་སྤེ་ར་ཏང་ཟིན་ཟེར་མོ་ཁྱེད་རང་། སོ་ཡིག་ཨི་མེ་ཇོན་ཛ་དང་། དག་ས་འཐུང་ཟེར་ནོག་ཆང་ཙམ་ཅིག་འཐུང་ནང་། ཡང་ཆང་འཐུང་ཅེས་ལ་དམིགས་བསལ་ཐོབ་པའི་དམ་མེད། སྟིང་མ་ཚེ་ལ་ཨི་གུ་པི་ལྷང་ཐོ་ཨ་སྐྱེ་སེ། སྦང་མ་སྐམ་པའི་ཀ་ལེ། པུག་མོ་ལ་ཡང་ཏག་ཅིག་སྐུ་སེ་ག་ན་སྐོར་ཅན་ཆང་འཐུང་ཅེས་སི་མི་ཚེ་ག་ན་ཐོབ་ཅན་ཟེར་མོ་ཉེ་ན་ལེ། ད་ཅིག་ཨི་མེ་ཇོན་ཛ་ལ་ཨི་ཏུ་ཡོང་ཅེས་སོ་ཨི་གུ་པི་ལྷང་ཐོ། དེ་ཀ་ཁྱེད་ན་སྦང་མ་སྐམ་པའི་བོ་རིག་ཀ་ལེ། དེ་ནས་པུག་མོ་ལ་ཡང་ཏག་ཅིག་སྐུ་སེ། ག་ཧྲུལ་ཅན་ཟེར་མོ་ཉེ་ན་ལེ། ད་འོ་དུ་ཐུག་གི་ཙ། དེ་ལྷང་ཐོ་ནི། ཨི་པུག་མོ་ལ་ཧ་མེ་ཤ་ཁྱེད་ན་ཅེག་མེད་ཀ་མེད་སྐུ་སེ་ཡོང་མི་འདུག་ཨ། འོ་དེ་རུ་ཟེར་མཁན་ནི་ཡོད་ཉ་ལེ། ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ། མ་ན་ཨ་ཞང་ཡོད་མ་ན་ཡང་ཐད་པ་རན་པ་ཟེར་མཁན་མ་ན་མ་སྤེ་ར་མ་རྡེ་མོ་མ་ན་ཨིན་ནོ་སང་། ཨེག་དམ། ད་ནེ་ཀ་ཨ་ཞང་ལེ་ཨ་ཟུག་ཙ་ད་ནོ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཨ་ཞང་ལེ་མ་ཞ་ལྟ་མ་རྡེ་མོ་མང་པོ། ཨ་ཞང་ལེ་ཞིན་མ་པོ་ཨ་ནེ་ལེ་ཨ་ད་མར་ཚེ་ལང་ན་ཨ་ནེ་ལེ་ཞུ་སི་ཁྱོང་སོ་དན། དེ་ནས་ཨ་ཁང་བུ་ཚར་ཏེ་ཏང་གི་རིགས་ཡིན་ནོག་པ། ད་ཁང་བུ་ཆུང་ངུན་སོང་པ་ཧྲོར་ངུན་ཁྲ་མོ་པ་གཅིག་པོ་སྟག་པོ་ན་བབས་སོང་པ། ཨ་ནེ་ལེ་ཡོག་ན་རྒན་ལ་སོང་པ་མ་ཟེར་ཡག་ཞིག་མུན་འགྲིག་རིགས་ཡོད་པ། དེ་ན་ཉིས་ཀ་རྫག་ཐུག་སོང་ཀྱང་ངེ་ན་ལེ། ལ་ལ་ལ་ཧོཤ། ཧོཤ་ཧོཤ་ཟེར་ཡོང་ཅན་ལ་ཡིའུ་མ། ཏི་ལོ་མར་ཚེ་ལང་མ། ཀིས་ཏི་བར་པ་དྲོ་ར་པ་རེ་ར་ཧྲུལ་ཀ་ནུ་ནི་སང་ཧོཤ་ཟེར་རིན་ཡོང་ཅན་ཁྱེད་རང་དུ་ཧང་ཟེར་ར་མ་ཤེས་པ་འདི་ཡང་མུན་ལ་ཚང་སེ་ཡོང་སེ་ཟེར་ར་ལོ་ཡ། ཨ་ཞང་། དེ་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་པི་མ་སྤེ་ར་རྡེ་མོ་ཡོད་ལེ། དེ་ནས་ད་རུང་ཨ་ཞང་ནི་ཀྲ་ཅི་ཅིག་ཞུས་བཏང་ན། ཨ་ང་བག་སྟོན་གྱི་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་ན་ལེ། དེ་བག་སྟོན་བུ་ན་ད་ཨ་ཞང་ལེ་ཁང་པ་སང་གྱེན་ན་ལོ། ཨ་ཞང་ཨ་སྟག་ན་གཟིགས་སེ་བཞུགས་པ་སང་ན་ད་དུ་ཆ་རུག་ཨ་ཆ་རུག་གྱེན་ལ་དུའང་སོང་སེ་དུའང་བག་སྟོན་ལ་སོང་སེ་ཨང་བག་སྟོན་ལ་སོང་སེ་ད་ཡོད་ཀྱག་པ། ཨ་ཞང་ལེ་གྱེན་གྲོང་པོ་ཟེར་ན་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཟེར་མཁན་ད་ལོག་པི་ཀ་དུག་ལ་ཅིག་སོལ་ཇེག་འདོན་ནང་སྐེམ་འདོན་ནང་། བཞུར་དགོས། ང་ལམ་བི་ཀ་ཡོད་དེ་ནོག་མ་ན་ད་ཟས་ཁ་ལན་ཆ་ནང་ཅི་ཆ་ནང་། ཁོང་རང་ག་འབྲུག་ས་སྐྱོད་མཁན་ཡིན་ནོག་ཉུང་མཁན་ཡིན་ནོག་པ། ལོག་པི་ཀ་མགྲོན་ལ་བོ་དགོས་སོག་ཏི་སང་ཀ་མེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཅིག་ཅོས་ཀྱག་སེམས་པའི་ན། ཀྱང་ཕ་ཅིག་དེ་ནས་ཨ་ཞང་ལེ་ཡང་ཁོང་ནོ་ནེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཨང་དུས། ཆུང་ཚེ་ཚ་ན་ཡང་ནོག་ད། དག་ས་ཁོང་སུ་བི་དར་ཡིན་ན་ཅིག་རི་ཊ་ཡར་ཡོད་དེ། ཁོང་རང་ལོགས་སུ་སྐྱོད་ཚར་ཡོད། ཨང་དུ་ཆུང་ངུན་ཙ་ན་ལ་ཁྱེད་རང་ཨ་སྟ་ཨ་ཨང་ན་བག་སྟོན་ལ་སྐྱོད་ཡོད་ཨ་ཞང་ལེ་པ་རེ། སྐུ་མགྲོན་ལ་བོ་ད་ཧེ། སུ་སུ་བོ་ཤ་ང་ཤེས་སུ་ཧེ་རེས་ཁ་ན་བ་ཕྲུ་གུ་ངེ་རང་ལེ། ཤེས་ཤན་མ་ཆི་ཡ་མ་ཤེས་པ་ཁྱེད་ན། ང་ཏང་གྲོང་པོ་ནི་མེ་མེ་ཚེ་རིང་སྟོབས་ལྡན་སྐྱོད་ཞུ་ཅ་ནོག། ཁ་པོན་པའི་ཨ་ཞང་ཆོས་འཕེལ་སྐྱོད་ཞུ་ཅ་ནོག། བཙན་པའི་རིན་ཆེན་སྐྱོད་ཞུ་ཅ་ནོག། བཟང་པོ་པའི་ཨ་ཞང་འགྱུར་མེད་སྐྱོད་ཞུ་ཅ་ནོག། འོ་སྐྱང་ཨ་ནི། ཨ་དེ་ཨ་ཞང་ཚང་མ་ང་ཤེས་ས་མེད་པ་ང་ཤེས་མི་ཤེས་མ་ན་དེ་ཨ་ཞང་ཚང་ཀ་ང་ཤེས་ས་མེད་པ་ཟེར་སྐྱག་ཕྲུ་གུས། ལ་མི་ཤེས་ཤེས་མེད་པའི་རྐུན་མ། འོ་ཁོང་གི་ཁང་གཡོག་པོ་ཁུ་རི་ཀ་ཀ་ནི་ཡོད་ངེ་ཨ་ནི་ཀ་ཀ་ལིང་ཟེར་ནོག་པ་ཀ་ཀ་ནི། ཁྱེད་རང་འོ་དེ་ཀ་ཀ་ནི་བཀྲུས་ན་ཨིབ་སེ་འདུག་ཡ་ཟུག་ཨ། རྩིག་པ་ནང་ཏིག་སྦྱར་རེ། ཨ་ན་གཟུགས་པོ་ཚང་སྣ་ལ་སྣ་སུའི་བིང་ན་འོ་དེ་སྣ་ལ་ཐམས་ཅད་ཚང་མ་ཟུམ་སུ་ཁྱོང་ཟེར་རང་ལོ་ཁྱེད་རང་ནི། ཏོག་སེ་ཨ་ཞང་གྲོགས་པོ་ནི་ཚིག་སྟོབས་ལྡན་ཡུ་ཚེ་ཁ་པོན་པའི་ཨ་ཞང་ཆོས་འཕེལ་ཟེར་བཙན་པའི་ཨ་ཞང་རིན་ཆེན་ནང་བཟང་པོ་པའི་ཨ་བ་འགྱུར་མེད་ལེ་ཨམ་ཆི་ཚང་མས། ཞང་པོ་ང་སང་ཆ་ང་ཅི་ཙོགས་སི་ང་སང་ཙ་པིག་ཆ་ཡེ་ལོག་པ་རེ་རིང་མོ། མ་ན་མི་ཤེས་ཤར་མེད། ཁྱེད་རང་ཨ་ཀ་ཀ་ལིང་ཡིན་ན་རྩིག་པ་ལ་ཟུག་ཅོ་སེ་སྦྱར་རེ་ནང་འདུག་ཨིབ་སེ་ནང་། ཨ་ན་ཡོང་མ་ཅིག་གཟུགས་པོ་ཚང་སྣ་ལ་སྣ་བིང་ཅ་ནི་ཨ། འོ་དེ་སྣ་བིང་མཁན་ཚང་མ་ཁྲིད་དེ་ཁྱོང་ཟེར་ནང་ལོ་ཡིན་ན་ལ་ཞང་དུ་འགྲོ་གི་ སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་ཙོགས་སི་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་བི་སྐུ་ཏྲར་ཅིག་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཡང་མ་ན་རྡེ་མོ་ཨ་ཞང་ཞལ་ཏ་ཡིན་ནོག་མི་པ་རིག། ཨ་ཞང་ལེ་ཡིད་དུ་ཅིག་ཡོང་ཅོ་ཆས་ང་དང་ཁོང་ཡི་སྤེ་ར་བོ་བརྗེད་མི་ཆུག་ཆ་ཚེ་ཕི་ཡ་ང་ཨི་ཀ་གཉིས་ཡང་སྐུ་མདུན་ལ་ཁྱོང་སེན། ཨ་ཞང་མ་དྲག་ཆ་བཞུགས་སེ། ད་ཅི་ང་ཅིག་ལྷེབ་ཉེ་རང་ཨ་ཞང་ལེ་ཀ། དེ་པ་ཅིག་ཅེག་ལུག་སེ་དུག། ཅེག་ལུག་སེ་པ་དེ་ཅེག་ཀོ་རེ་ཟུ་རུ་ལ་ཉེ་རང་ལེ་རང་ཡིག་བབས་སེ་དུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་པ་ཅིག་ཀ་ར་མུ་ལ་ལྟ་སེ་དུག། ཅི་དུག་ཨ་ཞང་ལེ་ཟེར་པ། ལྟོས་སང་ནོ་ར་འདི་རྐུན་མ་ལ་ལོ་ལེ་ར་མུ་ལ། ཅི་དུག་ཉེ་ན་ཟེར་པ་ཅིག། དེ་ར་མུ་ཟུག་ཟུག་ཅིག་པ་ཆ་མ་ཉེ་ཞ་ཟིག་སེ་ད་རྒྱབ་པ་ཟུག་ཟུག་པ་ཆ་མདུན་ལ་ཟུག་ཟུག་པ་ཆ་རྒྱབ་པ་ཡང་ལག་པ་བཏང་སེ་ཟུག་ཟུག་པ་ཆ། ཨ་ཀ་ཀོ་རེ་ཀ་ན། ཅེག་ཏ་ཙ་པིག་ཐུང་ས་ས་བའི་ར་མུ། ཐུང་སེ་ན་ཟུག་ཟུག་རྒྱབ་པ་སོང་སེ་ཡང་ཟུག་ཟུག་པ་སྟ་ཀ་ལག་པ་སྡར་དུག་ཉེ་ན་ཟུག་ཟུག་པ་སེ། ཅི་དུག་ཨ་ཞང་ལེ་ཟེར་པ་ལྟོས་སང་ནོ་ར་འདི་རྐུན་མ་ལ། ཧྲི་ཡེ་ང་ཙ་པིག་འདི་ཀ་ཐུང་ཅུག་ད་རུང་སྟེང་མ་ཁྱེ་རང་ང་བཟོ་ལྟ་བསྟན་ཟེར་ཟུག་ཟུག་པའི་ད་རེ་ནོ་ར་མ་ན་ང་སྒར་དུ་སེ་ཟེར་ལ་ར་མུ་ཟེར། འོ་ཙོགས་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་མ་ན་འདི་ཀ་རིག་མ་དྲག་ཅན་ཡོད་པིན་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཡང་ཁོང་དེ་ན་ཏི་མོ་ན་ཡིན་ན་དེ་འོ་ཤེ་ཙ་པིག་ད་མི་ཡང་མ་ཨ་ཟུག་མེད་ཁན་ཅིག་ན་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་དེ་ཟུག་མ་མང་པོ་མེད་ཁན་ཅིག་སྒོ་ལ་ཁྱི་བཏགས་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཡོད་པ་སང་ན་ཁྱི་ལྕགས་ཐག་ག་བཏགས་སེ་ཡོད་པ་སང་ད་ཁྱི་འོ་ན་ང་ཏང་སྒོ་བ་སྲུང་ཅ་ལ་ཕི་ལོག་ན་མི་དེ་ཟུག་ཡོང་མི་བཅུག་ཅ་ལ་སྒོ་སྲུང་ལ་བཏགས་སེ་ནོག་པ་ཁྱི་རང་བཞིན་ནི། མ་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་ལྷེབ་ལོ་པ་ཁྱི་མུག་ཅ་མ་ན་མི་དུག་ལོ་ཟུག་པ་ཁྱི་པོ་ཙོང་ཙོང་ང་དུག་སེ་ལོ་ཁྱི་ཙོང་ཙོང་ང་ཟུག་པ་དུག་སེ་ཨ་ཞང་ མུག་ཅ་སེ་མ་ན་སྤེ་ར་དུག་མི་དུག་ལོ་ལེ། ཨ་ཞང་ལྟ་སེ་དུག་སྤིན་ལོ་བ་ཁྱི་ལ་ཉེ་རང་ལེ། ཁྱི་སང་ཨ་ཞང་ལྟ་སེ་དུག་ལོ་ལེ། ཝ། ནང་ཁུ་བ་སོང་སྟངས་ན་ནི་སོན་ཆག་ཆ་ཇ་མུག་སང་སྐན་གྱི་ན་ཅིན་ཐམ་སུ་བ་ཡ་བསམ་ཚེ་ཨ་ཞང་ཐེན་གྱི་སྲིན་སྤིན་ལོ་བ། མར་ཁྱི་མ་ན་ཡིན་ན་ལུག་པ་སེ་དུག་ལོ་ཉེ་ན་ལྟ་སེ་ལེ་མ་ན། ཨ་ཞང་སང་ལྟ་སེ་དུག་སྤིན་ལོ་བ་ཇི་ན་ཁྱི་ཙ་པིག་ཁྲེལ་ཁྲེལ་ལི་ཆ་ཏིག་སོང་ལོ་ཉེ་ན་ལེ། ཁྲེལ་ལོ་ཡ་ཁྱི་ལེ་མ་ན་ལུག་པ་སེ་མ་ན། ཡང་ལྟ་རུག་ལོ་ཡང་སུ་ཁྲེལ་དུག་ལོ་མ་ན་ཁྱི། ཨ་ཞང་དོ་ན་ལྟ་སེ་དུག་སྤིན་ལོ་པ་བན་ཅི་ན་ཡ་ལོ་ཉེ་ན་ཁྱི་ལེ་ཨི་ཤ་ར་ཅོ་ལོ་ལེ། པ་ལོ་ཉེ་ན་ལེ། པ་ལོ། ཏུབ་ཁྱེར་ན་འོ་ལ་མོ་ཀ་ཡོད་སུ་ཡང་མེད་ནང་ན་ཟེར་རེ། ཅི་རྐུ་ཡོད་ན་རྐུ་ནང་འགྲིག་ཅ་ཡོད། མ་ལིག་གང་མེད་མལ་ཀིན་ནང་མེད་ཁྱེར། ཁྱིས། ཟུག་ག་རུག་ལོ་ལེ། ཁྱི་ཡག་པ་ད་སོང་སོ་ནོག་ཟེར་ནོག་ཁོ་ཅི་རྐུ་ཡོད་ཆོལ་ལ་ང་འདི་ཀ་བཏགས་སེ་བར་ནོག་ཁོ། ཅང་རྐུ་ཡོད་མེད་པ་ང་ཆོལ་ལ་བཏགས་སེ་བར་འདི་ཀ་སྲུང་བ་ལ་ངས་ཏུ་ཏུ་ལ་ལྕགས་ཐག་བཏགས་སེ། མི་ལ་སྲོང་སོ་ཀྱག་ཁྱི་ར་ནི་མ་ན་ཁྱི་ཅི་ནང་ན་རྐུ་ཡོད་ས་ཡོད་དེ་ཁྱི་བཏགས་སེ། ཨ་ཞང་ར་གོ་ཉེ་ར་ལེ་ཁྱི་ལེ། རུག་ལོ་ལེ། ཏུབ་ཁྱེར་ན་འོ་ལ་ཅི་ཁུ་ཐོབ་ཅ་ན་ཁུ་རེ་ཁྱེར། མ་ལིག་གང་མེད་མལ་ཀིན་ནང་མེད་ཁྱེར་ནང་འགྲིག་ཅ་ཡོད་ཟེར་རེ་ལེ། མ་ཨ་ཞང་སྲོ་ཡོང་ལོ་ཉེ་ར་ལེ། ཁྱི་ཟེར་ཁན་པོ་མ་ན་ཝ་ཕ་དར་ཟེར་ཁན་མ་ན་ཡོང་ཆ་ཟེར་དུག། ཏུ་མ་ཁྱི་སོག་དུག་པ་ན། ཕི་ལོག་ན་མི་སོང་ཟེར་རེ་ཟུག་ཟུག་པ་སེ་ཚིག་པ་ཁོལ་ལོ་ལེ། ཏོག་ཅུ་ཡི་ཏང་མི་ལོ་པ། ཀ་ཁ་ཇུ། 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 ཀ་ཁ་ཇུ་ཟེར་ར་ལོ་ཉེ་ར་ལེ་ཡང་ལྟ་འུག་བསམ་སེ། མ་ཏང་ཟེར་རེ་ཡང་། ཡོད་པ་སང་ན། ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་བི་ཞལ་ཏ་འོ་ཙོགས་ལ་མ་ན། ཡང་ཧི་མི་ཤུག་པ་ཆམ་པ་ཙོགས་དོང་ཙོགས་ལ་སྐོར་རེ་མེད་ན། མ་ན། ཨ་ཞང་ཁོ་རང་མར་གོ་ད། ལྷོ་ཏོ་ཏོ་ལྷོད་མ་ན། མ་ད་ན་ཀོ་ཅ་ན་མ་ན་དེ་མོ་ཡོད། སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་རིང་ཨ་ཞང་དོན་གྲུབ་བི་ཨི་ཞལ་ཏ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་པོ་ཨི་ཞལ་ན་སྐུ་མདུན་ལ་ཁུར་རེ་མཇལ་བིན། དེ་ནས་ཡང་རིང་མོ་ཆགས། ནས་ཉི་ཤུ་བ་ཀན་དུ་བདེ་མོ་སན་ན་གཟིགས་ས་མཛད། ཤེར་མཛད། ལའིཀ་མཛད། བདེ་མོ་མ་སན་ན་ཐུགས་དགོངས་ས་མ་སོང་། ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། ཇུ་ལེ།